Skaopha khaba se. Skaopha khaba se. Bakri khaba de, den baiya ba se sire. Acha, acha, acha. Skaopha khaba se, sinai lage na. Graojima, graojima jangko. Acha, acha. Hengga jik jalang lama na, dinini phangla. Oh, dago. Ai, puram. Ai, ningse jamam si. Jing bo jamam da, lau jung man da thep, sai dum da, jing bo. Ko, semua ada. Ibu jabokha daman ni giden bang phairao, malarao. Kerek khe tharmai du, kali bukhe mang tharmai ya. Ege mang tharmai ya. Ege mang tharmai ya. Kerek khe tharmai thar dong. Fire, fire, fire. Jing thangma ha baoba. Many, many congratulations. De, ada dong. Thank you, thank you, thank you. Ya, de. Video khe hamjaoba thikhade, like, share khlai. Belum bora na na. Amang sa, like, share khlai sa. Like, share khlai. Like khlai, share khlai, comment khlai. Ode subscribe bo khlai. Subscribe bo khlai. Ode Facebook ha nai kha de follow bo khlai. Ini ne? Ini gari ane. Ningsla batsna. Ningsla ang. Oh, era har ke jaga ba. Po amla roga jaskar na. Amla roga jaskar. Oh, amla roga jaga ba. Ibu jabokha Dimasa thairili. Diyungbra ni. Nini asli bumu khe ning sala. Malai kir tharmai. Natsbani. Ha. Nan video slame batsbai jande. Jande. Ha? Malai chau jibun content nai ne support khlai nang ke. Support khlaiya. Ai support khlai Dimasarao. Juthai khrip khebo, ode duha ang Diyungbra hana lai ado. Diyungbra constituency ha, ode nolai bumu jabkha Hading, edin Hading suru, sikabo asli nolai bumu na Choto Asling 1. Ode jini ang rana jin phaiba sikhala, jini ani luguni Madhubi ni jang, ode Pramit Singh ni, jini era jising du. Bo khe ang naimane phaiba, ode nisine phunumane phaiba. Duha ang nothaoha dong. Ode daman khe bo ang nisine phununang, ode khoina khe phununang. Ode jising yaban dara disa khe bo ang blai blai le ang nisine phununang. Ibu jabokha daman, ibu jabokha khaoya, duha phorong ni makham jiba. Ode serni khopraha, ode jiji jakhade ara se lingba, ode hamlaila. Nunai dun se. Elekhlai da jere ko. Jising ba de. Duha daman bo makham jiblai lekha, ode jing bo jiblai kha. Ibu jabokha daman ni gari. Ode ijani makham jiba. Duha ijani gije se khrao rao khamlai du lenggolai dada dong. Duha gainthao gainri lai du. Ijani ansarao buthu nebo gainri lai du. Laothai urjung gini rao ne, hor gini rao ne. Ode, nisine phununang gibin ruma masi, ruma daman nebo gainthao gainri du. Ibu jabokha, dinini daman, gainthao gainri du duha. Acha, duha daman gainthao gainri laikha. Ode duha bakri khare mane naba jalai du, salai lai du. Bakri mde khare, khe nai. Muthim ji bile? Muthim ji mugen 32. Muthim 32. Muthim ji mugen. Bakri khaman. Skaopha khaman. Skaopha. Mane, skaopha. Skaopha. Acha, skaopha. Skaopha bile khe bile khe. Ang eleke skaopha khaba sire. Skaopha khaba sire. Bakri khaba sire, den baiya ba sire. Acha, acha, acha. Skaopha khaba sire. Sinai lage na. Graojima, graojima jangko. Acha, acha. Graojima jang, skaopha khaba sere hilake. Bakri khaba, baiba khaya khe sere, bakri khaba. Baiba khaya khe sere, bakri khaba na. 32 inch na? Na meter? 32 feet. 32 feet. 32 feet nangdu. Muthim ji mugin go graojima jang. Jima jangla muthim ji mugin. Acha. Come to our wedding, Madhubi and Pramit. Erabo ready jalai tharkha, jamsi. Khlim gini abai bula. Khunju kolai bo. To. Ibu jabokha khoina jikni room. Dinini khoina jik, ibu jabokha. Ani luguni, Madhubi Nunisa, Nunisa. Jinla, hengga jik jalang lama na, dinini phangla. Oh, dago. Majang kham sining. Congratulations dei. Thank you. Many, many congratulations. Thank you. Gabi, gabi. Gabi, puram. Ai, ningse jamam si. Jing bo jamam da, lau jungman da thep, tai dum da, jing bo. Yo. Siya, siya, lenggoda de, ngantrau. Bisiba, baiso, baisa, dada lagu. Oh, dong, problem ma. Om, baiso, baiso, problem ma. Bos, mau ada? Lagi satu makan di lagi. Tai gusos, tai gusos. Duha khalai khamsai du. Odehe eraha khoina daman ni khobra, serni khobra makham jiri du. Khobra phaidada bo. Serni khobra makham jiri du bo. Daman ni. Ibe sijabukha daman ni giden bang phairao, malarao. Kerek khe tharmai du, kali bukhe mang tharmaiya. Ege mang tharmaiya. Ege mang tharmaiya. Kerek khe tharmai thar dong. Abi sijabukha nagarao, daman giden bang phairao. Fire, fire, fire. Muskire, muskire. Jiman laphaya. Jiman laphaya. Gari ni ne? Yo, gari ane. Ningsla batsna? Ayo, sla, ang sla. Oh, era har ke jaga ba? Po, amla roga jaskar na? Amla roga jase. Oh, amla roga jaga ba? Sembo roga jase do. Sembo roga? Thok siya ne den na? Bang siya era dong ko. Ning lam raga ba? Era ha, era ha. Oh, gejer gejer na. Ambi, ambi. Ibu ko, ibu lang mamla rong gampra. Duha Devi ni party aphai baha. Era koron era bangkha. Ode duha ang nisine koron layer na. Ibu jabokha Dimasa thairili. Diyungbra ni. Nini asli bumu khe ning sala. Malai kira tharmai. Nutsu mising ya. Bonat Hojai. Chalai si debo. Ha. Bo Diyungbra ni ning. Ode Mr. Sumonjit. Ebo Diyungbra ni Sumonjit Nunisa. Natsbani. Ha. Nan video slame batsbai jande. Jande. Ha. Malai chau jibun content nai na support khlai nang ke. Support khlaiya. Ai support khlai Dimasarao. Gaja job bai gudara dong, khrip je jing sine siduna, oke den si support khlaima nangdu. Jing Dimasa ni bising haoksi, jing susi, uliaba giri, obani si ulia khede support khlaima nang jare do, an bang phai ha. Khalai bo khamlaikha, duha khraorao khajalaidu, minilaidu. Ode jing bo bai golangma jakha duha, seyanani. Gift, chota sa, sa gift ri am boba. Daman khe, thangma hatsa ma ore. Jing thangma ha baoba. Many, many congratulations. De, ada dong. Ang jang bosi, Aji Dimon, ode Binoy Johori. Jing gatham jang bosi phaiba laiba, Mawar ni phrang. Ode jing gift ri blaikha, ode daman pun dak jing khmat blaikha. Jing buai ram. Abani jing khoro lam biasa nani, ingan halam manang do. Tei sekala, e video gen sim di laukha. Please comment khlai, ode e video khe hamjaoba thikhade like, share khlai. Belum bora na na. Susah, like, share khlai sa. Like, share khlai. Like khlai, share khlai, comment khlai. Ode subscribe bo khlai. Subscribe bo khlai. Ode Facebook ha nai kha, ode follow bo khlai. Ode ulet sadan video khe ran jam lai, juthai.